मावरु राजगोंड सेवा समिति राष्ट्र अध्यक्षुडु पेंदूर प्रताप गारु अध्यक्षता वहिंचे मंतोरु। आने वेर्तलीर इंजरे मरपा भाऊराव साहब, जंगो रायताड़ टाना, अंडर कौड़ा ओनकु, आने कोया पुनेमनरु डगुरु मुर्सिनलु कोरेंगा दौलतराव साहबुनकु, आने इनके पेंदूर गोपी साहब वातरु, पेंदर पूजा तुंगन जेर कोरे जन पीसमुनकु। आने गोंडी भाषा तोरु राष्ट्राध्यक्ष, महाराष्ट्राध्यक्ष सामराव इकेनकु, आने तेलंगाना तोर गोंडी भाषा तोर अध्यक्ष कोरेंगा सीताराम साबुनकु उंडे मातुरु मावुरु वेर्तलीरकु तेके नालवेन सगतुर देवडीर, सीवेन सगतुरु राउडकु, सारवेन सगतुर वोदलीर, एडवेन सगतुर पड़ियूर, पाटलाल, कटोडाल, राजाल, मोक्साल, देवारी, इर समदिरक नावा जय सेवा। ते इंदके कोया पुनेम इत्ते बतल? मोट रोजी ताकुसेर मंतट, रोजी वड़कसेर मंतट, रोजी तुंगसेर मंतट। बती बतल इंतट, तोतल इंतट। तोतल इंतट, ते तेंडा दु तोतल इनवल बतल आंदा? तोता दुन इनके मोट बतल इतके वेडिलको इनके मागतेर, मुनेतुर वेडिलकुर उर बतई वेहवल मच्चिले। उर करे मांदु उर नेरुस्तेर। इंदकेडुर करुसवल दिवस मंता। बारिंजे कोने तके करुस जोम से बासेर मंता, गतेर लागसेर मंता। नेंड बततुन मोट पीतेके मुने दाकट इनवल। इतके देव धरुम, देव धरुम सिल्वे सोते वोर मायना लाया परो। मायना लाया सोते वोन बते लेक्का सिले, देन साटी दो। मावा पेनकु कड़पिड़ा आसी मतंग असके। यादी तल पेसिवा, यादी तगा अरुवक मुने पेन कड़पिड़ा आसी मतंग। बोना गोष्टी सिलवाकने, बदे रीति रिवाज सिलवाकने, हाना आसी मतंग असके। शंभु महादेवालु वीरक अक्कल बुद्धि वायना इंजेरे, कचरगढ़ वोसिकुनु, यादी तगा वाटसिकुनु उरुन कोंडी कीतोरु, अनि अवेकुनु बुद्धि वानल वेरी जरसंग कोंडी कीसि इर्तोर। कोंडी कीसि इर्त पजा, ज्ञानवानी मायनलु, चोकोटनोर मायनलु, बोरे मदननूर ते पुटनूर ते वीरकुन बुद्धि वेहचिकुन तरनूर इंजेरे, उन्दी तयार कीसिकुनु, वेहचिकुनु उन्दी वरम सीतोर असके, मावरु पेन बोप्यलु, पांडी कुपल लिंगना जन्म आता, ओरु मावा पेनकुन यादी तल तेंडवड़ा कीतोर। पेनकु यादी तगा अर्तेन तेंडतोर, तेंडत पजा पचमड़ी नाटे वोसोंजिकुन उन्दी चोकोटना आचार विचार करुस्तोर। अला अमरकंटक नगा करुम मंता पचमड़ी। ते ओर बतल कीतोरु, नेंडु माकु गनगोत इर्तोर, गनगोत। गनगोत इत्ते इंदके सूड़ा। आटुम, कुटुम, सोरियाल, धारियाल इरुवल उन्दी मंता। सेड सगा। सेड सगा बोनक लागसे मंता, आटुम, कुटुम बोनक लागसे मंता, सोरियाल, धारियाल बोनक लागसे मंता इनवाटुनु मोट करिकेना। तेके सेड सगा बेके लागंता? बाइक नेके। बेके लागंता? बाइक नेके। सेड इत्ते बतल सेड़मी, सगा इत्ते बतल दड़मी। ते उन्दी माक इंदके हीनो इतके मावा बदे मनी काम बेनक ताकंता, हिंदल ताकंता। मावा प्रकृति बेनक तिरियंता ते तिना कांक नल डेमा कांक। अनि मारन तड़ते हिंदल हीके। इद नेकी माकु बगा मरमिना तुंगांतट, समना तुंगांतट। ते तेन बतल, गनगोत इत्ते बतलु, मतड़ीगूड़ा, मतड़ीगूड़ा पंचमुट्टी मंता। पंचमुट्टी तगा गरीब मननी, हरीब मननी, नौकरतु मननी, लीडर मननी, बोरे मननी। बती उर बोना गोष्टी ते ताकांतेरु, बोना गोष्टी ते ताकांतेरु? पंचु, बेन वेहट। बोना गोष्टी? पाटलना। इतके पाटललु उन्दी खम। बतल उन्दी डेरी। नी देन बतल इंतेर? गावगड़ इंतेर। गावगड़ तगा पुड़तेके मोड़ सभा तुंगवाल, बेरसतेके अक्सदा वाटवाल, मारतेके तोड़ सीवाल। बचले काम मनंता? मूंद काम। इवेकुन बोरे डगुर आयोर। ते इदेना कट बगा मंता, तेना वोट बगा मंता, निन्ने हन्नेटी बतई वाटसी मनकिट, तुंगसी मनकिट, बदनगा मंता। कोबरे बगा सेंतट? दुरड़ी तो सेंतट। का धनवंतल इंजे वेरीसी सेंतट की? सिल्वे सोते वो नौकरदार इंजे सेंतट की? ए जाति ता रीति मतोरो नाटने चोकोट मतोना कोबरे। येतंते सिल्वे सोतेके। येतोर, येतवे सोते बतल आंता का? सोशल बाइकाट। ओना रोन पुड़ते सोनूर, मरमीना सोनूर, साते सोनूर, बततगन सोनूर। इत्ते वोरू बेके लेक्का तगा वायोर। तेक गावगड़ता बचोर पेरसा मंता। अदेना। तेक मल्ला बतल अगा नाटे मत्तुर वूरू। सरे, इके इनके मंगामुर वेलेटीर मंतेर। वीर मंगामुर उंदी जागा निवोत्तीन वलमनंता। सीयू नहिक्योदा? सीयू हिक्योदा? ते मंगामुर उंदी कुड़ी तगा बुद वलमनंता पंतु तेके। नोवु नागा। ओर ओक्क पाड़ी तगा खराब तुम तोड़ते, उंदी कुड़ी तगा उदासीयो। पता? ओर नाटे खराब मत्तेके वोना खोबरे येतोर। अनि वेर कुड़ी तगा, वेर खराब मत्तोर, पाड़ी तगा खराब मत्तेके वोनकु, वोना कुड़ी तगा उदासीयो। इत्तेके वेर बसके वोना पाड़ी तगा मेरे मायोर, नाटनेके गिरे वोर मेरे मायोर। हाँ? ते ईतल मावंगु वेल्ले मंता। ते इदना के इनके बतल उंदी डेरी माकु, माकु यादितल पेसित पजा, रोहकु दोहवडगा, निवरे माचिले रोहकु। असके बतल कीतेर, नालुंग कांगकुन नालविर उत्तेर, नालविर उंदी कांग, सैयविर उंदी कांग, सारविर उंदी कांग, येड़विर उंदी कांग। अदे पंच मुट्टी। इगिन के अम्मोट पंच, बरोड बरोड डगुर सिलवट। इनके निम बतल नाकु, निम बतल नाकु, सोरियाल इत्ता। हाँ, सोरियाल। सोरियाल। हाँ। हाँ? सोरियाल इत्तेके इनके मोमोटु कुटुम। मोमोट कुटुम। मोमोट कुटुम। वीर ऊरगा कुटुम। मिमेट मीगा कुटुम। वीर वीरा कुटुम। ते उन्दी गोष्ठी बतल, उन्दी सगातोर, उन्दी कुटुम आता। अटुम इनवाल उन्दी गोष्ठी मंता। अटुम इत्तेके इनके सूड़ा, नन्ना इनके मी कुमरूरोर सड़ेना। मीवा रोन सगम रोन नन्ना नेगा परंता। ते नी सेलड़ सड़ेयो, मियड़ सड़ेयो। मीवा सगतुराई, मी सगतुराई, मा सगतुराई, मीवा सगतुराई, सेलड़ सड़े, सिलते मियड़ सड़े बतल इंतेर अटुम। ओर सगा रोन यवनल नेगा परंता। अनि सोरियाल इत्तेके ओर सेलड़ सड़े आयोर, मियड़ सड़े आयोर, ओर सोरियाल। सोरियाल। अर्थम आता? हाँ। इगे बतल वाता? कुटुम, अटुम, सोरियाल। दारियाल इत्तेके बोरू, मावा वोड़कियारू सुवाल। हाँ? दारियाल इत्तेके ओर बेके वांतोर मला, मावा पाटा वेसुड़ी वेहवाल। समदे मामू पटाड़ुरु सिल्वे सोते टोयटलेर आयन इनके मा एरियाता ताकसेर मंतेर, ऊर मा कीर्ति वेहांतेर, मा चरित्र वेहांतेर, ऊर माक मार्गदर्शकुल, ऊर चुड्डुक आयोर, माक मार्गदर्शकुल। अद दारियाल। इंकोंदे बतल सेड़ी इत्तेके, सेड़ी इत्तेके बतल सेड़मी, सगा इत्ते बतल दड़मी। ते इवु, इवु लेक्कनु नेंड करिकियन साटी इदु इदके मतड़ी गुड़ातोर नड़ी दोस्ते। इदु मावा बाई पेरसा मीटिंग नेंड भारत देशम नगा मतड़ी गुड़ा गोंडवाना राय सभा ताकसेर मंता अंजरे समदिर ठावा। ते नाड़ी बतल तान के वोनकु वड़की सिलवे सोत्ते बतल। नेंड मुस्लिम्स मंतेर वरोर, वरोर तुड़कनो निमेटु मुर्दड़ तिंतिड़ बतल। तिंतिड़ मुर्दड़। ओर हलाल मुचुक तिन्नोर। मरि मावा? ते मावा गिर गन गोत मंता। इदके बतल गावगड़ता वेहतान। गावगड़ता, इत्तेके गावगड़तुन पीसी मत्तोर ओर ओरिजिनल कोयतोर। ओरिजिनल गोंडु। ओकवेळा गावगड़ता सिलोर ते ओर ऑटोमेटिक डुप्लिकेट। बतल? इत्तेके बद मंता मावा वोटु कोबरे कट। बदु? कोबरे कट। रेंडोदी बतल मंता इत्तेके गावगड़ आता। मला बदिना दांतटु? पेनगड़ता दांतट। पेनगड़ता दांतट। पेनगड़तगा बतल वोंतटु? पेनगड़ता बोर मनंतोरु? कटोड़ल। बोरु? कटोड़ल। मला सोरियाल, दारियाल, अटुम कुटुम अग्गा गिर वांतेर। ते बतल वोंतेर? पूना मरमी आते बतल वोंतटु? बतल वोंतटु? पेंदगा। बेटी। बतल वोंतटु? बेटी। अनि मारतेके बतल वोंतटु? हाँ? तुम वोंता। इत्तेके पेनगड़ता वोयवल बतलु? बेटी अनि तुम। हाँ? ते तुम इत्तेके बतल, बेटी इत्तेके बतल? हाँ? उटने के कोपम सुरु संता बाई, बच्चो सियों चिटे दानंग बतल केंता। मल्ला मरमिनगा उंडे कोपम मंदंता, सियों चिटे दानम मंदंता। अव सियों चिटे, इव सियों चिटे बचोरा अंता। अड़ीच गड्डा। अड़ीच गड्डा नाई निवोदु वोनकु वोन तरीके बच्चेरे डुले निच्चि मत्तेके वोयु। हाँ? ते इगे तानगा बतल कीसेर मंतट मावुरुन, इनके मोट बतल इत्तटिके नीवा बचोवे, नीवा बचोवे, नीवा बचोवे, नीवा बचोवे इत्तट। इनके माक बतल मंता वेन। मार्त पद बतल कियाना वोनु पेन कियाना। पेन कियाना ते निम्मे माडिस तुंगा, तेलते देवकार उन तुंगा, तेलते उंडे बतल तुंगा। बती ओसीकुन निम बतल कियाना का? पेनतके हस्के नीकु, अगा वोनकु उंदी मान, सालमेटकु उंदी जोका। ई निवोरना झगड़ा पखत कीराट। निवोरना झगड़ा पखत कीराट। बती, बदेना सोन्दाना? पेरसा पेनदा लेक्का इत्तेके कटोडल, कटोडल उंदी डेरी। मा कोया कुमनगा पाटलल उंदी डेरी, कटोडल उंदी डेरी। तरवाता तानकु पेनगड़त करुम वरवगड़ मंदंता। बदु वरवगड़। पाटा वेसुड़ी मावा बतल समदो वेहवड़ा। हाँ? ओरु अदुंदी। माकु पुस्तकल येतनेन पुट्टो, रोजी ताकतेकेन पुट्टो अंता, रोजी मोट ताकतेकेन, इंतके जे बच्चो लोकुर मनतेतो, ओरु इके रोजी ताकतुर उठाव मंदंता। ते मूडव डेरी धारियल। मूडव डेरी धारियल। आता, ई बतल आता, गावगड़ा, पेनगड़ा, वरवगड़ा। इगे बद मंता राजगढ़। राजगढ़तगा बोर डगुर राजल मोक्सल। बोरु? राजल मोक्सल। इते नोड़ बोरे मनी तप्पु तुंगतेके ओर बातोरी गिर मनीर बगा उच्चिकुन महान तटु पंचनगा। पता? ओपन कॉम्पिटिशन मावा। ते दिनके बतल राजलीर मोक्सलीर बोरे, राजलीर मंदनीर ते ऊरु गादी पूजा तुंगांतेर, बसके तुंगांतेर, तन लोगुरु, बारह त बारह त दहा त दसरा इंतेर बारस तिनके मोक्सल मंतोरु, चंपेलीतोरु, आने अडे राजलीर मंतेर, हैं? इनके नेम देशमुख कने बारा, देशमुखकल मंतेर। ई तोरु, बसके तुंगांतेर अंदेनगा, ई बूतु सींतेर। ओर तप्पु तुंगिर तुंगवे सोनेर गादी तप्पु जत नेटी, ई बूतना बोट सिए तंतेर। तब पूजा बंद आता इनके। ते इगे उंदी डेरी बदु राजल सेलते मोक्सा। ते नालु डेरी महगा मंता इव गन गोतना। ते इवेन नमोट सुटकी काटकी नेरुसकट इनवड़ु नु निके विचार कीवड़ साटी दुखी। इगे बोरे डगुर सिल्ले, चुडुर सिल्ले, बारी सिल्ले इंजिकुन ते बाहरी तल गतेर वासेर मंता। मेका ताव सिल्ले, ताव सिल्ले, ताव सिल्ले समझेंद का गतेर अदुन नमोट बतल इत्तेके नमोट मावतुन प्रति उंदीतुन करियाना, प्रति उंदीतुन करी कियाना। 16 ढेमसांग 18 वाजंग इंतट, 16 सतिक 18 कमक इंतट, उत्ते नालवीर, तेत्ते नालवीर इंतट। इव समदोनुन करी कीवल साटी नेंड माक पवित्र जागनुन करी कियाना इंजेरे नेंड इद मीटिंग दोसोल आता। बता? हाँ, सरे नमोट राजलीर आंदट, राज कियल तट, बतमो कीतट। बती नेंड अव रोजुलकु सिल्लेगो। दिनके बतल कीतट कुमराम भीमुना, कुमराम भीमुना चरित्रतुन शुरू कीतट। ओना पोरोल मोदल बतल डिंका भीमल इंदीर। लड़ाई पातोर बतल कीतोरो, बतल कीतोरो। तरवाता इनके मर्सकोलल मंतोर। ए मर्सकोलन रामजी गोंड 18व शताब्दनगा ओरु मावा, मावा राज माक पाजे इंजेर इत्तेके निर्मलतगा ओन तोड़ो 1000 कोइतुरुनु फांसी तेंडतेर निर्मलतगा। निर्मल, निर्मल। इन माद मोट वर्षिकुन पेपरना सीनेकंता नरकट नरकन अद मरतुन दुनुस्तेर। बती नेंड रामजी गोंडना पोरोलतुन बारी तत्तम बद्दु 1857। कुमराम भीमु बसके 1900 तगा, 37, 40 तगा। नेंड मतल ताकसे मंता 2025 मंता। ते इवेन मतल इंतेर मावा वेडिल्कना लेक्कतगा, रोता गोष्ठी दरोटा वीडवा, नाटना गोष्ठी शिवा वीडवा, पंच नाट मुट्ठीतगा मंदाना। पंच मुट्ठी। पंच मुट्ठी। मुट्ठी इंजिकुने देनिके मुट्ठी पूजा तुमके। धूप की बतल सेंटर। धूप की ऊद की।